Kumbiranchi wawki Oscar Salazar Awayaku Winarumanta. Pushamuy tukuy kafia tarpuk yayakuna, mamakuna, chay shamuk 27, chiki punllami 8:15 nikipi. Asociación Wayllakurimanta kumbiranchi, chay punlla tiyankami kafia tarpunamanta, kuiranamanta, pallanamanta rimaykunata yachana punllami kan. Chay punlla ashka valik yachaykunami tiyanka. Ñukanchik kafia muyura alli sumak wiñachisha charinamanta yachana. Washawalla kumbiranchi wawki José Tapuy, Ita Kivilinamanta Winaru. Chay tunullara yachana punllami tiyankami, licha punllay, 8:15 nikipi. Pushamuy tukuy kafia tarpuk yayakunara, mamakunara, kankuna ayllu llaktapi tantarinami kan. Shinallara kumbiranchi PKRmanta mayanlla kawsaykunata tarpuk, kafia tarpuk yayakunara, mamakunara. Shamuychi chay punllakuna ashka valik yachanami tiyanki. Chapawshunmi.